Rā, hōʻē here mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto rā i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō niʻa mataʻi nei, tae noa atu i tō raro mataʻi mā, te pae Tuhaʻa Pae mā, Tuamotu, e tae roa atu i te mau pae Matuita mā, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa i rāpae aʻe i Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e tere haere ra nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i te faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te mahana ʻāpī tā te Atua e faʻafānaʻo nei ia tātou. Nō reira, i te poʻipoʻi, fāriʻi mai ia tātou i tō tātou ʻorometua Manate, i rotopū atoʻa ia tātou. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoe, tō ʻorometua Manate, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, tae noa atu ia Anselme, e tō tātou taʻata pitopito, ia Mauna, i roto hoʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te mau mahana atoʻa, e ʻua riro te reira ei faʻatītīʻaifaro, tautururaʻa, faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou nei taʻahiraʻa i te pae ʻāvae o tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nō reira, ʻia maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua Manate nō teie fārereiraʻa poupou tā ʻoe e faʻatae nei ia tātou pāʻatoʻa. I rotopū atoʻa ia tātou i te poʻipoʻi nei, fāriʻi atoʻa mai tātou i tō tātou taeaʻe Anselme. Taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia nei, te taeaʻe Nevada, māuruuru maitaʻi i te fāriʻi-atoʻa-raʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na atoʻa ʻoe, ʻia ora na tō ʻorometua Manate, tae noa atu i te taeaʻe Mauna. Hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻAti aʻe Pōrīnetia nei, e mai tā ʻoe e faʻahiti ra, taeaʻe Nevada, tē vai atoʻa ra, e rāpae mai Pōrīnetia, e faʻaroʻo atoʻa mai ra nā niʻa i te tahua natirara. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, nō teie mau fārereiraʻa poupou tā tātou e faʻatae ra ia tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai nei, e mātaʻitaʻi atoʻa mai nei i te faʻanahoraʻa nā tātou. Nō reira, ʻeita atoʻa tātou e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, ʻo ia ia e haʻapaʻo ra i te pitopito, e nehenehe te haʻapuroroʻa ʻia tupu maitaʻi, raro aʻe i te arataʻiraʻa a tō tātou Atua. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. E pure tātou i te Atua. Tā mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe, nō te ora tā ʻoe e vaiiho i roto ia mātou tātaʻitahi, e nehenehe mātou ʻia rave i teie tuhaʻa nei. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te mau taʻata tupu atoʻa e ʻāpeʻe atoʻa mai ra i te mau tuatāpaparaʻa. Te Atua, tō mātou hinaʻaro rahi ra i teie taime nei, ʻoia te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo ia e tō mātou ʻorometua haʻapiʻi nō mātou tātaʻitahi, i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIte mai ra i tā mātou pure, tauturu mai ia mātou i parau mau nā ʻoe. ʻO tō parau noa hoʻi parau mau. I roto i te iʻoa o Ietu, ʻa nei tāparu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Hou tātou e haere mai ai i niʻa iho i tā tātou tumu parau, tumu parau hopeʻa atoʻa nō te 13-raʻa o teie tuatāpaparaʻa tā tātou i haere mai. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, tō ʻorometua Manate, ʻia nehenehe ʻia review-raʻa mai i te tahi mau manaʻo ʻo tā tātou i hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō teie haʻapiʻiraʻa i maʻiri aʻe nei, te haʻapiʻiraʻa 12. Māuruuru maitaʻi, e tō ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi. Tē faʻahaʻamanaʻo ra vau ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia au paʻi i te aniraʻa a tō tātou taeaʻe Nevada, i niʻa iho ā i te mau mea atoʻa i review hoʻi tātou. I hiʻo mai ai tātou i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, nūmera 12. E ʻua ʻite tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati i tuatāpapahia mai tātou, te parau ia nō te ture o te faʻaauraʻa parau. E ʻua ʻite tātou ē, te uiraʻa e uihia ai tātou i teie mahana, i roto paʻi i tā tātou review-raʻa, mea nāhea paʻi tō te mau Teretetiāno e nehenehe e aupuru maitaʻi i tō rātou ʻatiraʻa, i roto ānei i te ʻutuāfare, i roto ānei i te ʻētāretia, tae noa atu i roto i te tōtaiete tā tātou e ora nei. E ʻua ʻite mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra, i roto i te ʻepitetore a Pauro i pāpaʻi i te ʻētārētia nō Torotai, te pene 4, ʻīrava 6: E parau marū maitaʻi anaʻe ā tā ʻoutou, ʻia rapaʻauhia i te miti ra, i te ʻite, ʻia ʻite ʻoutou i te mea tiʻa ʻia parau atu i te taʻata atoʻa ra. Nō reira, i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻua hiʻo mai tātou i te taramanaʻo mātāmua, maoti rā, nō te aha paʻi ʻia ora ʻāmui anaʻe tātou, ā? E riro paʻi te reira ei faʻaauraʻa, ā? Ei faʻaauraʻa. E ʻua hiʻo tātou te reira i roto i teie hōhoʻa o te ʻutuāfare. I reira te taʻatoʻaraʻa o te mau mero atoʻa e ʻia māramarama i tō rātou tiʻaraʻa. ʻIa māramarama rātou i tō rātou tiʻaraʻa, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia ora i roto i terā oraraʻa hōʻē. E muri mai, ʻua ʻite tātou te parau nō te tāne te vahine, ā? Nō te aha paʻi ʻo Pauro i hōroʻa ai i te mau haʻapiʻiraʻa i roto i te mau ʻātiraʻa e vai nei i roto i te tāne e te vahine. E muri mai te parau ïa nō te mau metua e tā rātou mau tamariʻi. Rave rahi ā, rave rahi atu ā mau parau tā tātou i tuatāpapa iho nei, maoti rā, i tō tātou ïa ʻātiraʻa i roto i tā tātou mau piha rave ʻohipa, ʻaore rā i roto i te tōtaiete. E tē hōroʻa mai nei ʻo Pauro i teie mau haʻapiʻiraʻa, mau parau, mau parau paʻari, ā? ʻIa tomo anaʻe tātou, ʻia fārerei anaʻe tātou i te reira mau ʻātiraʻa e vai nei i roto i tō tātou mau fatu ʻohipa, tae noa atu iā tātou te taʻata rave ʻohipa, ā? E ʻoi iā tātou ʻia ora maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻeiaha tātou e haʻavā, ʻeiaha tātou e riri, ā? Nō te mea te riri, eʻita ʻo Ietu Metia e hinaʻaro i tāna mau tamariʻi ʻia topa i roto i teie mau herepata. E muri mai te parau atoʻa hia ra ē, te parau nō te pure, te parau nō te pure, te parau nō te aroha, e tae noa atu i terā paʻi, terā mau ʻātiraʻa e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. E i te pae hopeʻa, te faʻahiti atoʻa hia ra ē, te manaʻo, nāhea tātou e haere, e taʻahi i roto i te parau paʻari, ā? Nō reira, te faʻaitoito nei ʻo Pauro iā tātou, te mau feiā atoʻa e tiʻaturi iāna, ʻia haere i roto i tōna paʻari, ā? I roto iho ā rā terā ʻātiraʻa tō tātou, te mau teretetiano, e te mau feiā ʻaita roa atu rātou e tiʻaturi nei i te Atua. Nō reira, te reira mau mea, e ʻoi iā tātou ʻia tuʻu atoʻa i te reira, te mau parau atoʻa, tō tātou huru ānei. ʻUa riro te reira ei mauihaʻa nō te Atua, ʻia nehenehe tōna iho hōhoʻa, tōna iho parau, e tōna iho huru, ʻia tae atoʻa atu i roto i te mau taʻata atoʻa, i roto i tō tātou mau taʻata tupu. Nō reira, terā ïa nei vāhi te pūʻohuraʻa, ā, ʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa 12 tā tātou e tuatāpapa iho nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua iā tātou. Nō reira, haere mai ra tātou i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e nō teie atoʻa hepetoma taʻatoʻa tā tātou e rātere atu. Tē nā ʻō ra paʻi te pōparau: E tiʻa pāpū nō te hinaʻaro atoʻa o te Atua. Terā ïa te pōparau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma taʻatoʻa. Taiʻo atu vau i tā tātou ʻīrava tumu, ʻīrava tāmau atoʻa, tē nā ʻō ra: E haʻamaitaʻi i te Atua i te mau mea atoʻa ra, ʻo tō te Atua ïa hinaʻaro i te Metia nei, iā Ietu, iā ʻoutou na. Tetaronia 1, te pene 5, ʻīrava 18. Tā tātou ïa ʻīrava tumu nō teie hepetoma tā tātou e rātere atu. Vaiiho na ʻoutou iāʻu ʻia taiʻo atu i te mau manaʻo ʻōmuaraʻa nā tātou nō teie haʻapiʻiraʻa nei. Tē faʻaʻite ra teie tuhaʻa hopeʻa o Torota, tē vai nei tā Pauro i te hōʻē ʻāmuiraʻa taʻata ʻohipa e ʻoia faufaʻa roa aʻe. Te puta ʻOhipa tē faʻaʻite ē ʻua ʻāpiti ʻoia iā Paranapa e iā Tira, e tē hōroʻa nei ʻoia i te hiʻoraʻa ʻāmui nō tōna mau tere poro e toru. I teie hepetoma, e tuatāpapa tātou i te mau rāveʻa mitionare a Pauro. ʻUa rave faufaʻa mau ʻoia i te faʻaʻohiparaʻa i te taime e te faufaʻa. Mea nā reira ʻoia i te tereraʻa i roto i te pātireia Roma. E ʻua haʻapiʻi tōroʻa ʻoia i te mau raita maitaʻi ʻo tei haere i roto i te mau ʻoire ʻaita ʻo Pauro i tae, mai iā Torota, iā Rautetea e iā Hierapori. I roto i tōna iho ā mau tere e nā roto i tāna mau ʻepitetore, i tōna tāpeʻaraʻahia, ʻua tāmau noa ʻo Pauro i te ʻati atu i te mau taʻata e te mau ʻētārētia. ʻUa ʻite ʻoia i te upoʻotiʻaraʻa o te parau poro ʻevaneria, tei te huru ia o te ʻohipa a te taʻatoʻaraʻa. Teretetiano ʻAti Iuta, e te ʻEtene, te tāne e te vahine, te mau taʻata mai ia Tuhito, Aritetareho, Iuteto, Epafera, Ruta, e ʻo Numefa. Mea maere te faʻaroʻo atoʻa ra tātou i te hōʻē rata tāna i pāpaʻi nō Raotitea, terā rā, ʻaita i ʻitehia te reira i teie mahana. Tē tuʻu nei ʻo Paulo e rave rau mau parau i roto i tāna mau ʻīrava, e tae noa atu i te hōʻē faʻaitoitoraʻa nāna iho, nō te hōʻē taʻata ʻo Arehipo te iʻoa. ʻUa ʻimi ʻoia i te mau rāveʻa atoʻa, nō te faʻaitoito i te mau ʻētārētia, ia au i tōna pūai. Nō reira, terā i te mau faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe e ʻite mai i roto i te mau tere o Paulo, e faʻaineine ai te tahi mau reira. Ia nehenehe atoʻa rātou ia rave i te faʻanahoraʻa poro ʻevaneria. Haʻapaʻari ra Paulo ia rātou, ia nehenehe ia terehia i terā vāhi, terā vāhi, e te faʻaʻite mai ra tā tātou parau i ʻō nei, i roto roa atoʻa ia Roma, i te faʻaʻiteraʻahia teie ʻevaneria nō Iesu Mesia. Nō reira, taeaʻe Anselme, haere mai tātou i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa mātāmua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, haʻapiʻiraʻa nō te pororaʻa i te ʻevaneria. E i ʻō nei, maoti ʻo Paulo i ʻite rahi ai tātou nō niʻa i te pororaʻa ʻevaneria. ʻUa faitohia i roto i tōna mau tere, ʻua haere ʻoia i te taʻatoʻaraʻa e 21 500 kirometera te ātearaʻa. E nūmera faʻahiahia mau teie, inaha, ʻua haere ʻāvae noa ʻoia, e ʻua tāpeʻahia ʻoia i te tahi tau taime. E faʻaʻite atoʻa mai ra teie parau ia tātou ē, te parau nō te mau tere o Paulo ʻaita atoʻa i ʻōhie. E tōna mau tere, e te faʻaʻite ra tā tātou parau ē, 21 000 kirometera e 500. Te ātea ia te vāhi tāna e haere, nō te pororaʻa i teie ʻevaneria nei. E te faʻaʻite atoʻahia ra ē, mea haere ʻāvae noa atoʻa i te tahi taime, ē? Nō, e ʻite ra tātou i te parau nō te pūai o teie taʻata nei o Paulo, i roto i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō reira, taeaʻe Anselme, e te tahi uiraʻa nā tātou, i roto i te Torota te pene 4, ʻīrava 7 tae mai i te ʻīrava 9, ʻEfetia te pene 6, ʻīrava 21. Te uiraʻa nei, nāhea tōna faʻaʻiteraʻa i te huru o Tuhito, e nō te aha ʻo Paulo i tono ai iāna i Torota e Onetimo. Terā te tahi uiraʻa mātāmua roa e te taeaʻe Anselme, i roto i nā ʻīrava toʻopiti nei, i faʻahiti atu ra ia tātou, Torota te pene 4, ʻīrava 7 tae mai i te ʻīrava 9, e te ʻEfetia te pene 6, ʻīrava 21. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, i roto i teie mau parau nei. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻOia mau, te māuruuru, taeaʻe Nevada, i roto i te mau ʻīrava e hōroʻa mai, mea huru roa te mau ʻīrava, e te ʻite atoʻa roa, mea poto roa tō tātou taime nō te tuatāpaparaʻa. E hiʻo noa mai, e rave noa mai te tahi mau manaʻo, nō roto mai te mau ʻīrava. Torota i te pene 4, e te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, nā Tuhito, e faʻaʻite atu ia ʻoutou i te mau parau atoʻa nōʻu nei, e taeaʻe herehia ia. E te ʻorometua parau mau, e tāvini hoʻi i te Fatu nei. I tono atu ai hoʻi au iāna, ia ʻoutou na, e ʻia ʻite ʻoia i te parau ia ʻoutou, e ʻia haʻamahanahana hoʻi i tō ʻoutou ʻāʻau. Teie manaʻo tāʻu e tāpeʻa mai i ʻō nei, i terā rā paʻi tau, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, mea tere ʻāvae noa, nā mau faufaʻa, e faʻatere, ʻo paʻari noa. ʻĀreʻa, ʻere paʻi te hōʻē ā tau e te mea tā tātou e ora nei. Teie, tē ʻite ra atu au, terā manaʻo paʻi nō te tonoraʻa, te tonoraʻa o Paulo ia Tuhito, nō, ʻia haere atu i roto i te mau ʻētāretia. E nō reira te taeaʻe Nevada, e tē faʻahiti ra, e 21 000 e te ʻāfa kirometera tāna i rātere i roto i tōna tere poro ʻevaneria. ʻAhiri tā tātou e tāpura fenua i mua iā tātou nei, e ʻite tātou te ātearaʻa, e roto i te, e haʻati e terā moana Mediteranea, e roto ia i te mau ʻoire e tāpiri mai. E ʻite tātou mai Ierutarema, mai Ierutarema atu, tō Paulo haʻamataraʻa i tāna pororaʻa ʻevaneria, haere atu nā Anetiohia mā, e tae noa atu i te mau fenua Atia taʻatoʻa, e tae roa atu i Matetonia. E, niʻa i tāpura fenua, e ʻite tātou te ātearaʻa te mau vāhi haerehia. Terā, tē vai ra te mau vāhi i terehia, tē haerehia, e nā Paulo iho, e ʻua haʻamau ʻōna te mau ʻētāretia atoʻa, i terā vāhi, terā vāhi. E, tae mai rā te tahi mau taime, ʻua tāpeʻahia ʻōna roto i te fare tāpeʻaraʻa, e tōna manaʻonaʻo rahi rā i te mau ʻētāretia ʻo tē haʻamauhia, tōna e faʻatiʻa, e ʻo tē tupu mai, ʻaita ʻōna e tae faʻahou ra. E aha tāna ʻohipa e rave ra, e nehenehe paʻi nō te mea e tē tae faʻahou ra, ʻoia hoʻi, tē tono nei ʻoia iā Tuhito, ʻia haere fārerei i te mau ʻētāretia. E hora i te ātearaʻa, e ʻite tātou, e ʻohipa rahi tei ravehia i terā ra tau, e te mau tāvini o te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria. Nō reira, ʻia faʻahoʻi na mai au, niʻa hoʻi paʻi iā tātou i teie mahana. Tātou iho nei tei poʻipoʻi nei. Te rāveʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria a Ietu Metia, ʻoia te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa e vai ra i roto i te Pīpīria, ʻua riro te tahi faʻaʻohiparaʻa rahi roa ʻino. E te mea tei roto noa tātou i te tahi piha e faʻahaumārū maitaʻihia, mea, te veveraʻa o te reo, te mau parau, mau parau atoʻa, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e hōroʻahia ra i teie taime nei, ʻo tātou iho nei i teie taime. Te veveraʻa ʻoia i roto i te mau tuhaʻa motu atoʻa nō Pōrīnetia, ʻo tē nehenehe e haruharu mai, i roto ānei i tā rātou mau rātio, ʻaore rā nā niʻa i tā rātou mau tahua natirara. E ʻaita e vai noa i Pōrīnetia nei, e haere, e veveraʻa atoʻa ra e rāpae i Pōrīnetia. ʻUa ʻite mai tātou, tē vai ra tō Niu Tirani, tō te Haumetua, e te tahi mau tuhaʻa fenua e rāpae iā Pōrīnetia, tē fānaʻo atoʻa ra rātou nō te fārereiraʻa. Mea, te vāhi ra tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻahaʻamanaʻo ra iā tātou, te ātearaʻa o tā rātou pororaʻa ʻevaneria, tā rātou haereraʻa e fārerei i te taʻata, ʻaita e faʻaʻohipahia i teie mahana nei. I teie mahana nei, ʻua faʻaʻohipahia te mau rāveʻa atoʻa. Nō reira, te poroʻi, te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou i teie mahana nei. Taime tē ora ra tātou, taime tē fārerei ra tātou te tahi i te tahi. ʻIa faʻaʻite tātou i te ʻevaneria tā Ietu Metia. E Nevada, teie mau parau tā tātou e faʻahiti nei, e ʻere nā te ʻĒtāretia Mahana Hitu. E parau teie nō roto mai te Pīpīria, te parau mai tā Pauro e faʻahiti nei tā Timoteo, e te mau parau moʻa atoʻa e pāpaʻihia ra, mea faʻaʻuruhia mai te Atua. ʻO te reira parau teie e au ʻia faʻaʻitehia, ʻati tiʻa ai iā tātou nei Pōrīnetia, e rāpae atoʻa mai, rātou atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, e tupuraʻa rahi tō te parau nō te pororaʻa ʻevaneria i teie mahana nei. E ʻaita tātou e nehenehe e faʻaea māmū noa, e faʻaʻohipa atoʻa ra tātou te mau rāveʻa pūai atoʻa, te mau rāveʻa ʻaravihi, te tahua natirara, te mau ʻite paʻari o te taʻata i teie mahana nei, nō te haʻapurororaʻa i te ʻevaneria a Ietu Metia. Faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa, Ietu, ʻua pohe ʻoia i niʻa i te tātauro nō tātou, e ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia mai te pohe mai, e ʻua fafau mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. E te reira mau paha te mau parau faufaʻa rahi aʻe tei roto i te ʻevaneria, tei au ʻia faʻaʻitehia i tō teie nei ao. Nō te mea, te mau taʻata tō teie nei ao, ʻaita paʻi, ʻua ʻaramoina paha iā rātou te parau nō te Atua, e ʻua haʻamāmāhia te parau nō tō tāpaparaʻa i parau nā te Atua, ʻāreʻa rā te pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻaʻite mai ra tātou te faufaʻa rahi, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia tāmau i te porohia, ʻia faʻaʻitehia. I terā ra tau iā Pauro mā, mea nā ʻāvae noa i te faʻahiti ra, e mea nā niʻa i te pahi, e hia paʻi ia maororaʻa e tāpae atu i terā ʻoire, i terā ʻoire. Nō reira, faʻaʻohipa atoʻa ana iā tātou i te mau rāveʻa atoʻa e vai ra i roto i tō tātou rima, nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, i roto i te ʻoiʻoiraʻa e nehenehe, nō te mea tē vave mai nei tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te tahi mau manaʻo, e Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. I au ia tā tātou tumu parau nō teie hepetoma nei, te parau ia nō te pororaʻa i te ʻevaneria. ʻOia, rāveʻa ʻaravihi tā tātou e faʻanaho nei i teie mahana, mai te rāveʻa o te rātio ānei, ʻaore rā te tahua natirara, tā te Atua i hōroʻa mai ʻia nehenehe tāna parau ʻia porohia nā roto i te mau rāveʻa. ʻOrometua Manate, te tahi ā uiraʻa, e aha paʻi tā tātou e ʻite nei i roto paʻi i te huru Pauro ʻia faʻatae ʻoia i te tahi mau rata i terā ʻētāretia, i terā ʻētāretia, faʻaitoitoraʻa iā rātou. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, roto paʻi i terā huru o Pauro. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi Nevada nō teie mau uiraʻa. E ʻoia nei, i terā ra tau, mai tā Anselme i faʻahiti iho nei, mea nā ʻāvae noa te taʻata i te haere i terā fenua, i terā fenua, ā? Nā roto atoʻa ra i teie rāveʻa, tē ʻite pāpū atoʻa ra tātou ai ē, tē vai atoʻa te tahi mau faʻanahoraʻa nō te ʻāfaʻi atu i te tahi parau i te tahi pā, i te tahi fenua, i te tahi ʻoire, e mea nā roto ia i te pāpaʻiraʻa i teie mau rata. Nō te aha? Nō te iti paha o te taime, ʻaore rā, nō te rahi o te ʻohipa e ravehia ra i terā vāhi, ʻaita atu ra paʻi e taime nō te haere atu e faʻaʻite atoʻa i te ʻevaneria i te tahi atu ā vāhi. E nō reira, mea nā roto ia i teie mau rāveʻa tā Pauro e rave nei, ʻua pāpaʻi ʻōna i te tahi mau rata, tono atu ai ʻoia i te tahi mau veʻa, ʻia nehenehe teie parau, ʻia tae atoʻa atu i roto i tō rātou rima, ʻia ʻite pāpū atoʻa ra terā mau taʻata i terā vāhi, e, te haʻamanaʻo ra ʻo Pauro ia rātou, e, te tūtava ra ʻo Pauro i tō rātou faʻaroʻo i teie ʻevaneria mure ʻore. E nō reira i teie atoʻa ia mahana tātou, e, tē fānaʻo nei tātou i teie mau rata, ʻo tei tonohia mai, mai terā fenua, e tae roa mai i Tahiti nei, tē ʻite ra tātou e fānaʻo rahi tō tātou. ʻAita paʻi te Atua i, nā hea parau nei, i tuʻu teie mau parau nō terā noa mau feiā i terā ra tau, ʻua pāpaʻi atoʻa ra te, nō tātou ia i teie mahana. Te tahi ia mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i te pāpaʻi, te faʻaʻiteraʻa paʻi i te huru mau o Pauro, ʻaita ʻo Pauro i hinaʻaro noa e haʻamanaʻo i te mau feiā i tōna ra tau. ʻUa hinaʻaro atoʻa ra ʻo Pauro i roto paha terā manaʻo o te Vārua Maitaʻi, te tūraʻiraʻa iāna i te pāpaʻi i teie mau parau, e ʻua ʻite tāua i teie mahana, e ʻere ʻo Pauro, e ʻere ʻo Pauro terā i paraparau ra, ʻo te Vārua Maitaʻi rā, tei faʻauruhia i roto ia Pauro, ʻia nehenehe teie mau parau, ʻia pāpaʻihia, ʻia ʻite te feiā o terā ra tau, e tae noa atu i roto i te tau, haere ai ʻo Pauro, e, haere mai ia Pauro, tae roa mai ai ia tātou i teie mahana, e haere atu ā ʻoia i mua i roto i te tau o tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu. Tei e Torometua Manate, nō te reira mau manaʻo tāʻu e hōroʻa mai ra. ʻOia, ʻua tae roa mai te reira mau rata ia tātou nei, Pōrīnetia farāni nei. Nā roto hoʻi ia i tō te Atua tonoraʻa mai i tōna mau tāvini, ʻia nehenehe te parau ʻia tae mai ra tō pū ia tātou nei, e tā tātou ia e fānaʻo nei i teie mahana. Tē haere ra tātou i mua, i roto i te tahi ia tumu parau faufaʻa rahi atoʻa nō tātou, te parau ia nō te tereraʻa maitaʻi i roto i te ʻĒtārētia. Haʻapeʻapeʻa atoʻa nei hoʻi ʻo Pauro i te parau nō te mau ʻĒtārētia atoʻa tāna i haʻamau mai, e nō te mea hoʻi ʻua tāpeʻahia ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa, e teie te mau rāveʻa tāna e rave nei, ʻoia hoʻi pāpaʻiraʻa i te tahi mau rata e faʻaitoitoraʻa ia rātou. Taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tātou i roto i te Torota, te pene 4, ʻīrava 10, e ʻīrava 11, e te uiraʻa i ʻō nei, ʻua nāhea paʻi ʻo Pauro i te faʻaitoitoraʻa i taua tereraʻa maitaʻi, ʻia vai noa te hōʻēraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. E, māuruuru, taeaʻe Nevada, e Torota i te pene 4 mai te ʻīrava 10 i te 11. Tē nā ʻō ra, tē aroha atu nei ʻAritareho, i tāpeʻa atoʻahia māua nei ia ʻoutou, i te tamaiti a te tuahine ʻo Paranapa ra, ʻo Mareto, ʻo tei poroʻihia atu ia ʻoutou na. ʻIa tae atu ʻoia i ʻōna ia ʻoutou na, e ʻite maitaʻi mai. ʻĪrava 11, e ʻo Ietu hoʻi ʻo tei parauhia ʻo Iuteto. Nō te peritome rātou. ʻO rātou anaʻe ra tei rave atoʻa mai i te ʻohipa i te pātireia o te Atua nei. E ʻo rātou tei haʻamahanahana mai iāʻu. Nō reira, e roto i te puʻe ʻīrava nei, tē ʻite ra tātou te faʻatae atoʻa ra ʻo Pauro i te tāpaʻo aroha i te mau ʻĒtārētia haʻati mai. I te mea rā, tei roto ʻoia i te fare tāpeʻaraʻa, tē tono ra ʻoia o te tahi mau tāvini tāna e faʻahiti ra i roto i te mau ʻīrava. Te tahi atoʻa te mau rāveʻa, mea te hōʻēraʻa paʻi tō rātou manaʻo, i roto i te tāviniraʻa i te parau nā te Atua, ʻia faʻaʻitehia, e ʻia hōʻē aʻe tō rātou manaʻo, ʻore noa atu ā Pauro e tae tino roa atu i roto i te mau ʻĒtārētia, nō te mea ʻua tāpeʻahia ʻōna i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tē tono nei rā ʻoia i te mau tāvini, ʻoia hoʻi, ia ʻAritareho, e te tahi ia Paranapa, ia Mareto, ʻo rātou ia te tiʻa e haere atu i roto i te mau ʻĒtārētia, e ʻo tāna e pāpaʻi atu te mau ʻepitetore, ʻia nehenehe e faʻaitoito atu ia rātou. Nō te mea, e, nō te hāteria, nō te mea te manaʻonaʻo atoʻa mai ra teie mau mero ʻĒtārētia, e aha paʻi ia te parau nō Pauro. E, tē ʻite ra tātou, i roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e ʻo Ietu hoʻi, ʻo tei parauhia ʻo Iuteto, nō te peritome rātou. ʻO rātou anaʻe ra tei rave atoʻa mai i te ʻohipa i te pātireia nō te Atua nei, e ʻo rātou tei haʻamahanahana mai iāʻu nei. Nō reira, tē vai ra paʻi terā hōʻēraʻa i roto i te mau taeaʻe, e roto i te tāviniraʻa i te tahi, e nō te mea ʻaita ʻo Pauro e tae i roto i te mau ʻĒtārētia tāna e faʻatiʻa ana, ʻua tāpeʻahia ʻōna, ʻo rātou ia tei tonohia. Haʻapiʻiraʻa e faʻaitoito atoʻa ra te reira nō tātou i teie mahana nei. E ʻita paʻi te ʻevaneria a te Atua e au ia tāpeʻahia i te vāhi hōʻē noa. E au rā ʻōna ia haʻapurarahia, ia porohia, ia faʻaʻitehia, e ʻati tiʻa aʻe te mau vāhi atoʻa e taʻata tē pārahi ra. Nō reira, i roto i te pororaʻa ʻevaneria i terā anotau ia Paulo, noa atu te ātea, tē ʻimi nei rā rātou te mau rāveʻa atoʻa ia tomohia i roto i te mau ʻoire atoʻa, i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa, ia nehenehe te ʻevaneria ia ravehia. Te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, tē tuatāpapa ra tātou te haʻapiʻiraʻa tāpati. E faʻaʻite atoʻa ra mai ia tātou i teie mahana nei, e au te parau nā te Atua ia faʻaʻite pūaihia. ʻEiaha ʻōna ia ʻaramonohia. Mai tā te ʻorometua Manate e faʻahiti ra, terā ra tau, ʻo Paulo mā, e pāpaʻi ra tā, pāpaʻi terā mau ʻepitetore, e taua mau ʻepitetore ra ʻua tae roa mai ia tātou i teie mahana i Pōrīnetia nei. Nā hea tāpeʻa ia tātou teie nei, i roto i tō tātou ʻutuāfare, ia ī te repo, ia ī te poussière, nō reira, te tītauraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana nei, ia faʻaʻite atoʻahia te reira parau. I terā ra tau tē faʻahiti ra tei ʻō teie mau poro ʻevaneria, tāʻu e nehenehe e parau, ia Paranapa, ia Mareto, Aritetareho, e rahi atu. Nō te tonoraʻa ia haerehia i rāpae. Hōʻē ā ia piʻiraʻa e faʻataehia mai ra ia tātou i teie mahana nei, e i teie nei e tāpeʻa noa teie parau, e te vai noa e vairaʻa puta. Ia faʻaʻitehia rā i tō te ao atoʻa nei, nō reira haʻamāuruuru, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mau rāveʻa paʻari, te ʻite paʻari o te taʻata, tē hōroʻa mai te ʻite ʻaravihi, nā reira ʻoku tahua natirara, te rāveʻa o te rātio, ia nehenehe te ʻevaneria a te Atua ia faʻaʻitehia. E faʻahaʻamanaʻo vau, teie mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Vārua o te Atua, ia nehenehe i terā ra tau ia Paulo mā, e ʻua taua parau ra, ʻua tae roa mai ia tātou i teie mahana nei, nō te mea, ia ʻite maitaʻi tātou, e ʻere teie parau nāʻu, e ʻere nāʻu teie parau e hāmani, e manaʻo mai terā faʻanahoraʻa, tē faʻaʻite mai ra te mau ʻevaneria, te mau ʻepitetore atoʻa, te parau nō te ʻohipa a te Atua, ia ravehia te reira, e tae roa atu i te hopeʻa. E hau atu te rūraʻa i teie mahana nei, nō te mea tē fātata ra Ietu i te hoʻi mai. Ia ineine, ia ʻite te mau taʻata atoʻa ē, tē hoʻi mai ra Ietu. Tē fāriʻi, te taʻata tātaʻitahi, tē fāriʻi ʻaore rā tē ʻore fāriʻi ra, ʻua faʻaarahia rā, ʻua ʻite rā rātou ē, e hoʻi mai Ietu. Te ʻohipa ia e te tumu ia o te ʻevaneria e pāpaʻihia mai ai. E nō te mea ʻua tae roa mai paʻi te mau ʻepitetore, e faʻaararaʻa ia tātou i teie mahana nei. E au ia ia tātou ia faʻaara, nā te taʻata tātaʻitahi tē faʻaroʻo mai, e fāriʻi ānei, ʻaore rā e pātoʻi, ʻaore e haʻafaufaʻa ʻore. E terā rā te mea ʻua faufaʻa rahi roa tā te ʻevaneria e faʻaʻite mai, e hoʻi mai Ietu, e mea pāpū te reira parau. Māuruuru. Tē tae Anselme, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa e te ʻorometua Manate. Nā ʻō ra paʻi tā rātou parau ē, maitaʻi roa, e oti roa. Te tahi ʻīrava nā tātou, te ʻorometua Manate, e tāʻu e nehenehe e taiʻo mai nō tātou, Firipi te pene 3, ʻīrava 13 e ʻīrava 14. E aha tā te ʻīrava e faʻaʻite mai nei ia tātou te huru o Paulo, ia parare te ʻevaneria i Roma tātou. Māuruuru maitaʻi. Hei, māuruuru maitaʻi. Tē taiʻo atu nei au ā i teie ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti iho nei, Firipi te pene 3, e ʻīrava aha? Firipi pene 3. ʻĪrava 13, e ʻīrava 14. Ok. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, e au mau taeaʻe, ʻaore au i manaʻo iāʻu iho nei, e ua noaʻa. Hōʻē roa aʻu mea e rave nei, i te haʻamoʻeraʻa i te mau mea i muri ra, i te tītauraʻa atu hoʻi i tei mua. Tē neʻeneʻe tiʻa atu nei au i te tāpaʻo, ʻia noaʻa te perepaio i te parauraʻa a te Atua nō niʻa mai ra i te Metia nei iā Ietu. E, i ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, tē haʻapāpū mai ra ʻo Paulo iā tātou ē, ʻaita atoʻa ia ʻohipa ʻo tāna e rave nei, ā? ʻO tāna paʻi, ʻo tā Paulo paʻi e tūtava nei i roto i tōna oraraʻa. ʻAita atoʻa ʻōna e hiʻo noa aʻe i te mau ʻohipa atoʻa i muri, i mua, i te ʻaoʻao iāna, maoti rā, ʻia nehenehe ʻoia ʻia poro haere i te ʻevaneria. E tē ʻite ra tātou ē, i roto paʻi i tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi, maitaʻi roa, e ua oti roa. Ā? I hea paʻi ʻo Paulo e ʻote ai teie maitaʻi? Nō hea roa mai paʻi terā maitaʻi tā Paulo e haere nei e faʻaʻite, noa atu te mau fifi atoʻa e ʻitehia ra i roto i tōna oraraʻa, ā? ʻAita paʻi nā teie mau haʻafifiraʻa i tāpeʻa noa aʻe i te ʻāvae o Paulo, tae noa atu i tōna vaha, ʻia nehenehe ʻoia i teie parau ʻia haʻapararehia. E tē ʻite māramarama ra tātou i roto i teie nei pene parau tā ʻoe e faʻahiti iho nei, e tē piʻi ra ʻo Paulo i te mau feiā atoʻa, ʻia aha, ʻia rave atoʻa rātou i te reira, ʻia noaʻa atoʻa ia rātou i terā perepaio, ā? Nō reira, ʻo Paulo, te perepaio tā Paulo e hinaʻaro e tāpapa atu, ā? ʻIa noaʻa iāna, ʻia manuia ʻoia i roto i tāna ʻohiparaʻa, maoti rā, i te rave noa raʻa ïa i te ʻohipa a te Atua i roto i te tāviniraʻa, tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e taʻata itoito teie, e taʻata itoito. E itoito, e ʻere i roto i tōna ʻaravihi ra, i roto rā terā faʻaoromaʻi rahi tō Paulo, noa atu te mau tāmataraʻa e vai nei, haʻati ai tōna oraraʻa, ʻaita te reira e haʻamau ia Paulo i te aha, i te faʻaʻite, i te huru, e te aroha o tōna ia Fatu ia Ietu Metia, tāna i fārerei i niʻa iho i te ʻēʻa nō Tamateto. E nō tātou atoʻa ïa i teie mahana. Tē ʻite ra te Atua ia tātou, e aha tā te Atua i rave nō tātou, nō ʻoe, nōʻu. Ā? Te mea ia tā tātou e au ʻia aha, terā ïa te mau ʻohipa tā tātou e au e haere faʻaʻite. Nō te aha? Nō te mea nā te reira anaʻe mau mea e nehenehe e parau ia tātou ē, teie taʻata, ʻua fārerei ʻōna te tahi taʻata, ʻo tā tātou i ʻore i ʻite atoʻa iāna. E nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, hinaʻaro anaʻe te taʻata e ʻite ia Ietu Metia, e ʻere noa nā roto i te taiʻoraʻa i te parau a te Atua. Nā roto atoʻa rā i tā tātou mau parau e haere faʻaʻite. Ā? Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa ra ʻo Paulo e faʻaitoito atoʻa ia tātou, ʻia rave ʻāmui tātou i teie nei ʻohipa a te Atua, ā? E tē hōroʻa atoʻa mai ra ʻo Paulo te tahi mau hiʻoraʻa, mea nāhea paʻi tātou e nehenehe e rave i te reira. Nō reira, ʻia hōʻē tātou, ʻia tauturu tātou te tahi, te tahi, e ʻia māramarama tātou, e aha te fā, e aha tā tātou mau fā, nō teie ïa, nō teie mahana, nō teie matahiti, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tae noa atu i roto i te oraraʻa o tō tātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Nō reira, ʻia noaʻa ia tātou te fā i roto i tō tātou oraraʻa, te tahi mau hiʻoraʻa o tā tātou e nehenehe e rave i roto i tō tātou nei oraraʻa, nehenehe nā te reira i tauturu atoʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu. E au ra ia tātou ʻia rave ʻāmui tātou i te ʻohipa a te Atua, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, e tae noa atu te parau a te Atua. Turu, turu metua, mana te. Taiʻo Sam, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, mea teie mau tumu parau mea faufaʻa rahi roa nō tātou. Te oraraʻa i te ao nei, e ʻere rā nō te ao nei. Taiʻo mai tāua i te Torota pene 4, ʻīrava 14 e ʻīrava 15. Te feiā ra terā Timoteo piti, te pene 4, ʻīrava 10, 11. Te uiraʻa ra i ʻō nei, e haʻapaʻo i te taʻaʻēraʻa i roto pū ia Ruta e ʻo Tema, e nō te aha. Voilà. E nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou parau, roto i te Torota pene 4, ʻīrava 14, 15. Māuruuru maitaʻi. ʻĪrava mātāmua, Torota pene 4, ʻīrava 15, 14, 15. Tē nā ʻō ra, tē aroha atu nei ʻo Ruta rapaʻau maʻi herehia nei, e ʻo Tema iā ʻoutou. ʻĪrava 15, e aroha atu i te mau taeaʻe i Raotitea, e iā Numefa, e te ʻĒtārētia i tōna ra ʻutuāfare. Terā, te piti o te ʻīrava, tei roto i te Timoteo piti, e Timoteo piti, te pene 4, e te ʻīrava 10, e te ʻīrava 11. E Timoteo pene piti, pene 4, ʻīrava 10. Te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra. ʻUa faʻaruʻe mai hoʻi ʻo Tema iāʻu, ʻua nounou i teie nei ao, e ʻua reva i Tetaronia. ʻUa reva hoʻi e Terete i Taratia, e ʻo Tito hoʻi e Tarematia ra. E te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, ʻo Ruta anaʻe ra teie iāʻu nei, arataʻi atoʻa mai ʻoe iā Mareto, e maitaʻi hoʻi au iāna i te tōroʻa nei. I roto i teie mau ʻīrava nei, tē faʻahitihia ra te parau nō Ruta e ʻo Tema. I te taime mātāmua, mai te mea ra, mea ʻāmui rātou te raveraʻa i te ʻohipa. Te mea ʻua hōʻē ʻo rātou te raveraʻa, ʻo Ruta, ʻo Tema, i roto i te arataʻiraʻa a Paulo, i roto i te mau tonoraʻa a Paulo. ʻĀreʻa rā, ʻia tae mai i roto i te puta Timoteo, tē vai nei te hōʻē taʻaʻēraʻa, tā tātou i ʻite ra, Timoteo pene 4 e te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, te ʻōmua roa ra hoʻi te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaruʻe mai hoʻi ʻo Tema iāʻu, ʻua nounou i teie nei ao, e ʻua reva i Tetaronia. Terā, ʻia au te parau e hōroʻahia mai nō tātou i te mea nei, te oraraʻa i te ao nei, e ʻere rā nō teie nei ao. Tātou atoʻa teie mahana nei, i roto i te oraraʻa teretitiano, tei roto tātou i teie nei ao. Teie nei ao, parauhia ra ʻo te hara, ʻo te topa i roto i te hara, mai te tau mai ai a Atamu. Mea ʻāreʻa rā, tō Ietu haereraʻa mai, ʻua hōroʻa mai Ietu te tahi tiʻaturiraʻa ʻāpī, ʻua hōroʻa mai Ietu iā tātou te tahi fā ʻāpī, ʻa ora noa ai tātou i roto i teie nei ao, ʻeiaha rā tātou ʻia tūʻati i te faʻanahoraʻa i te mau peu atoʻa o teie nei ao, ʻia nehenehe rā tātou ʻia peʻe i te faʻanahoraʻa, i te haʻapiʻiraʻa, te arataʻiraʻa a Ietu Metia tō tātou Fatu. Nō te mea, e aha te taʻaʻēraʻa? I roto i te Ioane 1, Ioane 1 i te pene 2 i te ʻīrava, Ioane 1, pene 2 i te ʻīrava 15. Ioane 1, pene 2, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha e hinaʻaro i teie nei ao, e te mau mea atoʻa o teie nei ao. ʻO te taʻata i hinaʻaro i teie nei ao ra, ʻaore te hinaʻaro i te Metua ra i roto iāna. Te hinaʻaro o teie nei ao, te mau peu o teie nei ao, te hinaʻaro i ʻō te tino, e te mau mea atoʻa tā tātou i ʻite ra, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao. ʻĀreʻa rā tā Ietu i haere mai, te parau nā te Atua e hōroʻa mai iā tātou, ʻia taʻaʻē tātou i tō tātou oraraʻa i te mau mea o teie nei ao. Nō te aha, ʻua peʻe na tātou i tō teie nei ao, ʻaita tātou hinaʻaro ra i te Atua, ʻia peʻe na tātou i tā te Atua ra, e haʻapaʻo i te hinaʻaro tā te Atua e hōroʻa mai. E te reira ia te tītauraʻa tā te ʻevaneria e hōroʻa mai. E nō te aha te tumu, nō te mea, e te pae hopeʻa o tō tātou oraraʻa. Tē vai ra te parau nō te haʻavāraʻa, hou Ietu e hoʻi mai ai, e faʻataʻahia te mau pupu taʻata e haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te feiā tē ʻore e haʻapaʻo i te parau a te Atua. E nā te Atua rā e faʻaoti i te ʻohipa hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, ʻa ora noa ai tātou i teie mahana, i roto i te faʻanahoraʻa o teie nei ao, i roto i te mau mea o teie nei ao, ʻaita tātou e nehenehe e horo i rāpae, mea tō tātou ra feruriraʻa, tō tātou manaʻo, tō tātou ʻāʻau, ʻia fāriʻihia ia te parau nā te Atua, ʻia fāriʻihia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea tei iā Ietu ra te ora, e te maitaʻi atoʻa i fafauhia mai nō te mau taʻata atoʻa e haʻapaʻo i tōna hinaʻaro. Nō reira, te parau atoʻa ra i roto i te ʻApotarupo, teie te faʻaroʻo mai o te feiā moʻa, tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo iā Ietu. E aha tā tātou e māʻiti, nō te mea e hoʻi mai Ietu, e faʻaotihia te parau o teie nei ao, e haʻamouhia te ʻino, e te hara, e te pohe, e te mau mea o teie nei ao. ʻImi ana ai ia tātou i teie nei taime, tē ora ra tātou, e faʻaoti, ʻo vai tā tātou hinaʻaro e tāvini, ʻo vai tā tātou hinaʻaro e auraro. Māuruuru. Te manaʻo, e Nevada, tē vai ra paʻi te manaʻo hau atu, te ʻorometua Manate. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sema, nō te reira mau manaʻo atoʻa. ʻOia, tāʻu atoʻa e hinaʻaro nei, e ani atoʻa i tō tātou ʻorometua a Manate. Taiʻo mai i te tahi parau, i roto i te ʻApotarupo pene 3, ʻīrava 17, tae mai i te ʻīrava 21, faʻahitihia ra te parau nō Raotitia. E hiʻo mai ra tātou i te parau nō Tema, e ʻo Ruta. Tē vai ra te taʻaʻēraʻa i roto i nā taʻata e piti nei. Tē vai ra te rā o Tema i, mai te mea ra ʻua nounou, i te mau mea o teie nei ao, ʻāreʻa ʻo Ruta ra ʻua parahi ʻōna i roto i te faʻanahoraʻa, i haʻapiʻi ana e Pauro, e ʻoia hoʻi terā tāpeʻa maitaʻi ra, i terā hinaʻaroraʻa i te Atua. E, te taʻaʻēraʻa ia, i roto ia Ruta, e ʻo Tema. ʻOia, te ʻorometua Manate, i niʻa nei ʻoe, e taiʻo mai te tahi parau nā tātou, i roto i te ʻApotarupo pene 3 ʻīrava 17, tae mai te ʻīrava 21, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, tē taiʻo atu nei au, tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻApotarupo i te pene 3, mai te ʻīrava 13, tae atu, 17, tae atu i te ʻīrava 21. Tē nā ʻō ra, nō te mea te parau na ʻoe, e taoʻa rahi tāʻu, ʻua faʻarahi au i tāʻu taoʻa, e ʻaore e mea toe iāʻu. E ʻaita ʻoe i ʻite ē, e pohe rahi tō ʻoe, e mai te mea e arohahia ra, e te faufaʻa ʻore, te matapō, e te veve. Tē aʻo atu nei au iā ʻoe, e hoʻo mai ʻoe iāʻu nei, i te auro tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻahia mau, mauhia tā ʻoe, e te ʻahu teatea, ʻia faʻaʻahuhia ʻoe. ʻIa ʻore tēnā na mea haʻamā, ʻo tō ʻoe ra veve ʻia ʻitea, e parai hoʻi i tō mata i te rāʻau mata, ʻia ʻite ʻoe, ʻo tāʻu e here ra, ʻo tāʻu ia e aʻo, e pāpaʻi hoʻi, e tēnā na, ʻa faʻaitoito, e ʻa tatarahapa, inaha tē tiʻa nei, tē tiʻa noa nei au, i te ʻūputa tē pātoto atu nei, ʻia faʻaroʻo mai te hōʻē taʻata i tāʻu reo, e ʻua ʻiriti i te ʻōpani ra, e haere atu ā vau i roto iāna ra, ʻamu atu ai te māʻa i ʻōna ra, e ʻamu atu ā ʻoia, i ʻō nei, i ʻōʻu nei. E te ʻīrava hopeʻa, ʻīrava 21, ʻo te riro iāna te rē ra, e haʻapārahi au iāna, iāʻu nei, i niʻa i tōʻu nei terōno, mai te riro atoʻa mai te rē iāʻu ra, e tē pārahi nei au e tāʻu metua atoʻa i niʻa iho i tōna ra terōno. E, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada, tē ʻite pāpū ra tātou ē, teie nei rata o tei pāpaʻihia nō te ʻĒtārētia nō Laotitea, e faʻaauraʻa teie i roto i te tau o te Teretetiano. Ā, ʻua ʻite rā tātou ē, i roto i teie nei ʻohipa i tupu iho nei, i roto ia Nāmefa, noa atu ia Ruta mā. Terā rā te vāhi tā tātou e ʻia tāpeʻa, i roto paʻi i terā manaʻo ē, te mau feiā atoʻa o tei faʻaroʻo i te ʻevaneria a Iesu Mesia, e tūraʻi ia rātou, i roto i tō rātou nei tiʻaraʻa taʻata, tae noa atu i tō rātou nei tiʻaraʻa mero o te ʻĒtārētia, e te mau ʻohipa atoʻa tā Iesu Mesia i rave nō rātou, i ʻō tātou e ʻite ē, ʻua ʻohipa iho ā te Vārua o te Atua i roto i tō rātou ʻāʻau. Nō te aha? Nō te mea pauroa teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, ʻua faʻaʻohipa rātou i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatītīʻaifaro e aha te tahi mau tumu i roto i tō rātou oraraʻa, tei ʻore e tūʻati ra i roto i te hinaʻaro o te Atua, maoti rā nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻua ʻite tātou ē ʻo Ruta, tae noa atu i te tahi atu ā mau ʻaito o te faʻaroʻo, ʻua hiʻopoʻa maitaʻi rātou i tō rātou parau, e ʻua ʻite rātou ē, e taʻata veve rātou. E taʻata rātou tei rave noa i tā rātou mau hinaʻaro i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua tae ra hōʻē taime, e ʻo ia rātou ʻia tatarahapa. Maoti rā te tatarahapa i te pārahiraʻa i niʻa iho i tō ʻoe nei pārahiraʻa, ʻia feruri maitaʻi ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe i rave. E nō reira, i teie atoʻa mahana, teie paʻi pene parau i pāpaʻihia nei. Nō te aha te Atua i nā reira ai i te parau? Nō te mea tē ʻite ra tātou ē, te rahiraʻa o te taʻata i roto i tō tātou nei oraraʻa i teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, tē ʻite ra tātou ē, tē ora nei te taʻata i roto i te hinaʻaro o teie nei ao, mai tā Anselme i faʻahiti iho nei. Nō te aha? Nō te mea te hinaʻaro o teie nei ao, te hinaʻaro ia o te tino. E te hinaʻaro o te tino, maoti rā te mau ʻohipa atoʻa ia o te faʻataʻa ʻē ra ia iā ʻoe i te hinaʻaro o te Atua. E nō reira, rave rahi mau tumu parau, rave rahi mau parau tā te Pīpīria i faʻahiti ra i niʻa iho i te parau o te tino. Nō tātou rā i teie mahana, ʻua ora pauroa tātou i roto i teie mau faʻanahoraʻa. Terā rā, ʻaua te parau a te Atua i haʻamāramarama ia tātou, i faʻaitoito ia tātou, i faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i hea roa tātou e vai ai. Nā terā ia hiroʻa ra tātou i teie mahana, i ʻite ai tātou ai ē, ʻua hahi roa tātou i te Atua. E tē piʻi ra te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa haere i niʻa iho i te ʻēʻa mau. E nō reira, tē haʻamāuruuru nei au i te Atua i teie mahana. Nō tātou iho ā rā, te taʻata māʻohi i teie mahana. E, tē ʻoaʻoa nei au i te fānauraʻahia mai roto i teie nei ao, i niʻa iho i te tino o tō tātou fenua. Nō te aha? Nō te mea tē ʻite ra tātou ai ē, tō tātou fenua, e fenua faʻaroʻo tō tātou. E, rave rahi mau ʻētāretia e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa i niʻa iho i te tino o tō tātou fenua. Nā vai i arataʻi ia tātou i niʻa iho i teie ʻēʻa? Maoti rā nā te parau a te Atua. E noaʻa riʻi hoʻi ia tātou, ʻia nehenehe teie pororaʻa o te ʻevaneria ʻia maitaʻi mai. Mai te peu tē ora ra tātou i roto i te tahi nei, te tahi ao, ʻaita te taʻata i ʻanaʻanatae faʻahou i te parau a te Atua, i te pure i te Atua, i te faʻaroʻo faʻahou i te mau ʻāʻamu o te Atua, e fifi tātou ananahi. Terā rā, tē faʻaara atu nei au ia tātou ai ē, tē haere riʻi tātou i niʻa iho i terā mau faʻanahoraʻa, e? Faʻaʻoreʻore roa ra tātou i te parau nō te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa, mā te tuʻu mai i te tahi mau ʻohipa o teie nei ao, e? ʻIa nehenehe paʻi te mau faʻanahoraʻa e ravehia ra i roto i tō tātou nei ao, ʻia pāhonohia i te mea e au ia tātou ʻia hinaʻaro i roto i tō tātou tino. Terā ia te fifi e ʻitehia ra. Maoti rā, ʻaua te faʻanahoraʻa tā tātou, i te faʻaara ʻuʻana tātou, i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te parau a te Atua, ʻia hiroʻa tātou, ʻia noaʻa ia tātou i te tatarahapa e te tauiraʻa. Nō reira, tē faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Ioane ia tātou, nā roto i teie nei rata i pāpaʻihia i te ʻĒtārētia nō Raotitea, ʻia hiʻopoʻa maite tātou i tō tātou oraraʻa, e ʻia, ʻia tītau tātou i te hinaʻaro o te Atua, mā te ʻimiraʻa iāna, mā te pure iāna, e mā te faʻaʻite atoʻa ia i tō tātou hōʻēraʻa i roto i teie ʻohipa tā te Atua e piʻi ra ia tātou ʻia rave. Māuruuru maitaʻi i tō ʻorometua Manate nō te reira mau pāhonoraʻa, te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei. E hinaʻaro nei au e taiʻo atu i te tahi ʻīrava hopeʻa roa nā tātou i roto i te ʻOhipa. ʻOhipa i te pene 3 i te ʻīrava 19, tē nā ʻō nei tōna taiʻoraʻa. E teie nei, e tatarahapa ʻoutou, e fāriu mai, ʻia paraihia tā ʻoutou hara, ʻia ʻitea mai te anotau haumārū nō ʻō mai i te aro o te Fatu ra. Mai te peu e tiʻaturi atoʻa tātou i te faʻanahoraʻa o teie nei ao, tē vai ra te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae ra i te ʻĒtārētia nō Raotitea, e ʻia haere mai iāna ra, i terā rāʻau mata. ʻIa nehenehe tō rātou mata ʻia ʻite. Terā rāʻau mata rā te parau ia a te Atua. I ʻō nei tē piʻi atoʻa mai ra te Atua. Mai te peu e tiʻaturi noa terā hinaʻaro tō tātou i te mau mea o teie nei ao, te mau mea e navenave ai tātou ra. Tē piʻi atoʻa mai ra te Atua ia tātou ʻia nehenehe ʻia tatarahapa i tā tātou mau hara atoʻa, e hoʻi mai i te Atua ra, ʻia nehenehe te Atua ʻia tāmā i tā tātou mau hara atoʻa. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, tāna i hōroʻa mai e riro ei tauturu ia tātou. Ia au i teie tumu parau, e tiʻa pāpū nō te hinaʻaro atoʻa o te Atua. Tō te Atua hinaʻaro, maoti rā, ʻia nehenehe tātou ʻia tāmau i te tāviniraʻa iāna. Nō reira, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, māuruuru atoʻa i te taeaʻe Sam, i roto i te fārereiraʻa nō tātou, tae noa atu i tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito, Mauna, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, ʻoutou atoʻa i faʻaroʻo mai i te mau parau atoʻa. ʻIa riro te reira ei tauturu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te oraraʻa tā te Atua e hinaʻaro mai nei ia tātou. Nō reira, nō te pūʻohuraʻa, ʻia ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate ʻia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, tē pure ra tātou, tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi nō teie tumu parau faʻahiahia tā mātou i tuatāpapa iho nei. I te mea rā ē, ʻo te hopeʻaraʻa ia te reira o teie nei toata. I roto i teie pūʻohuraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie toata, te parau ia nō te raʻatiraraʻa o te fenua e tae noa atu nō te raʻi. Tē ʻite pāpū nei mātou ē, ʻaita atu ā ia vāhi, ʻaita atu ā ia ʻohipa, ʻaore rā faʻanahoraʻa maitaʻi roa aʻe i roto i tō mātou oraraʻa i teie mahana, maoti rā i te tāviniraʻa ia ʻoe. Tāvini pāpūraʻa ia ʻoe. Hiʻopoʻa maitaʻi rā mātou i tō mātou oraraʻa, ʻua ʻāfaro ānei, ʻua hōʻē ānei, i roto i tā ʻoe nei parau tae noa atu i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira e te Atua, ʻia noaʻa ia mātou pāʻatoʻa i terā vārua o te tatarahapa. E ʻia tauturu ʻoe ia mātou, ʻia taʻahi mātou i te mau mahana atoʻa, mā te ʻore haʻateitei ia mātou, mā te faʻaʻite rā i tō mātou here, tō mātou hinaʻaro e auraro ia ʻoe, e ia ʻoe anaʻe. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau ʻutuāfare atoʻa nō teie fenua nehenehe maitaʻi tō tātou i Tahiti nei, tae noa atu i te mau motu atoʻa, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa i faʻaroʻo tāmau noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa o teie nei toata. Nō reira, tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai, e faʻaʻore mai tā mātou hara, i pure e mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa moʻa, te tura, e te mana, o Iesu Mesia nō Natareta, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene.